Mra a jêng, yor Kôranh Brah rŏng gâp gâp tĭng ndô Păng. Tĭng ndô Păng tât yôk Gôlgôtha, nôk hŏm ŭch dơn khân jêr ma Păng. Kôranh Brah hŏ tŏk joi jêng gâp, ŭch Brah Ndu nau, dăn May sŏk dơn. Rôm gâp aƀaơ rôm. Gâp nau mra a hăn hŏm Kôranh Brah tuan kuăl. Em mra Yêsu, tâm lĕ gâp hăn. Lah ueh khlay tâm nau mprơ ăt. A đŏng tâm nau mprơ tâl ber ăt. Long time ago, at many times, in many ways, God spoke to our father by the prophet. But in this last day, He has spoken to us by His Son, whom He appointed the heir of all things, through whom also He created the world. He is the radiance of the glory of God and the exact imprint of making purification for sin. He sat down at the right hand of the Majesty on high, having become as much superior to angels as the name He has inherited is the most excellent than theirs. Above all else. Lĕ jêng Brah Ndu, Yơn Brah Huêng A. Păng kalơ ma lĕ nau dơi. He mprơ ma lĕ nuih n'hâm yơh. Yor Kôranh Brah he geh nau dơi, geh nau rŏng. Above all power, above all things, Ndơ hê jêng đăm hê răng jêng đê nau vay, đăng đô